Bála asón ze? Alhamdulillah. Zibá bála raikké, íbar cúkuriya adai gorá foribó age. Toi añár tofik óilde ze, uggúa koumottún uggúa lidar hoódde jiníc, ibá hoddúr dorkar ar hoddúr dami. E hotá gán ze, yían buzíbolla aññí ekkán hotá hoói ze, onorá beggúne zano de hotá yad gorí di. Añárár zibá nobi asé, Allar nobi, zibáre nobanaitó buli e duniyairé kaiyem nogoittó. Aññí aróbbar hoilam, ei nobiré foijjonto Allar mazé diyan fikir gorá diyé de, beci dami ham de etolla. Ki fikir e hoilé, ekkán óilde Islam dormo duniyair mazé kibábe foóñsar óibo kuna kuna, yían. Arekkán óilde nizor koum keéne din duniyai, duniyanor mazé dami bonibó adde, ful rait loiyóre duniyair mazé soli faribó, jonnot faibó. Ei hísafe koumor fikir gorá hoóde yían beci dami jiníc. Ei koumor fikir goré de, Allar nobi ókkol zaigói baade koumor fikir goijjé de íin, uggúa uggúa koumor ektar ókkol, koumor lidar ókkol. Endilla a kind of añárár Mistar Muhibullah sáb hoódde íbayó, añárár Ruáingga komiuniti zati ibá, abar añárár duniyair mazé dami bonibállai, añárár rait loi, añárár sitizensip loi, añárár digniti loi, añára decót firi zaiyóre añárár deccán añára faibólla buli kucíc goijjíl de, koumor fikir goijjé de endilla uggúa lidar, lidar ibá beci dami. Kiyólla buli hoilé añárár koumor fikir goijjé de etolla. Endilla lidar íinoré beci izzot cómman gorón sa. Ze koume lidaroré izzot cómman nogoré, duniyair mazé koum íin de asé niroc boni zagói, nidami boni zagói, sinno nofa. Hondilla sinno nofa hoilé aññí onoráre mesal di hoói, eggúa manúic ehón mein ruthor mazé mora faiyé, manúiccúattu holla nái. Manúic íbaré zaiyóre manúice sailé, ibá Mastor Jahangir, ibá Moloi Sóidulla sáb, ibá Mastor Suaib sáb, ibá Kuki Maun sáb, ekzone dhoilla dhoilla hoibó de, dhithéil bari gorí nofaribó. Kiyólla ze? Manúic íbar ki nái de ze, matá nái de etolla. Endilla koumor lidar hoóde íbayó matár dhoil, matá íba zodi notákile koumoré forisoi dite muckil. Etollai giyói de íballai añára becá becí dua goijjóm. Íbayé ekkán lembiya miyabun súi gorí di giyé de, añárár koum keéne duniyair mazé basi táki nizor decót firi zai faribó, yíanor mustakbolollá tíaiyé de lidar únoré añára de asé becá becí de asé kimot goijjóm. Endilla lidar ún furai zonór baade yó otometik aññí tíai fare fán. Aññí yómma de thiccár hasiyote onorá peren ókkolóre, gaidiyan ókkolóre ekkán hotá rikuwes goittó saáijje, yían hoiyó nái furai diyum. Ki hoilé, añárár koumor lidar ókkol toiyar óibollá añára de asé, next generation, ziín añárár táatemi ókkol asé, ítararé añára cíkka diyóm de ki, mani koumor fikír hoódde yían añárár huzuror dhoil, añárár lidar ókkolor dhoil dilor bútore rakíbollá. Tóile koumor fikír yían goitté añáráttu ki laibó ze? Elóm laibó. Ei hísafe hár uggúa fuain sáindoré añára elóm cíkka diyoré koumor mustokbolollá, koumor fikír gollá, endilla híru ókkol tulíbollá añára toiyar goijjóm de. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.